Haji Uma ka jak geupuwoe ureuëng dari Malaya. Meunyoe lôn lakèe tulông Haji, eh, ka geupeugah sehat nyoe, nyoe jéh, eh. Nyang ureuëng nyang geupuwoe lé geuh nyan, nyan ka ureuëng sehat cit dum, eh. Hana ka geubuat peue ilông. Pajan geupuwoe Haji Uma? Nah, buat. Patrong, patrong guna. Eh, Haji Uma, Haji Uma, wéh, Haji Uma ka jak geupuwoe ureuëng ka, eh. Haji Uma. Awai watèe lôn lakèe bantu dèh bak Haji Uma, ka geupeugah lôn sehat nyoe, ka raya po sapai, hanjeuet bantu ipeugah lé kaki tangan Haji Uma nah. Ipeugah lé kaki tangan Haji Uma. Lôn Haji Uma ka han bantu droen, bang. Droen sehat ipeugah. Nah, droen sehat, eh. Maka jih hanjeuet bantu, nyan nyang geupuwoe nyan lé Haji Uma dum, eh. Ka ureuëng sehat dum, eh. Hana tapeugah sapeue nyoe. Pane na, politik mandum, ha. Sabab geubuat Haji Uma meunyoe geupuwoe lôn sidroe kan, hana icok kamera lé wartawan, ha. Hana hayeue nyan meuseu. Ha, sabab geupuwoe lôn sidroe ngon awak inong meuseu kan. Ha, hana han ipeuhayeue nyan lé ureuëng Aceh. Meunyoe geupuwoe nyoe berarti na icok kamera, icok foto lé wartawan, ha, ipeuék bak media. Berarti bereh Haji Uma, na bantu rakyat Aceh. Meunyoe geubantu lôn ka ureuëng Aceh saba, han geubantu awai. Nyan ban, ban Haji Uma. Awai padum boh peuék video Haji Uma, meusidroe meusaboh hana ibantu, eh. Han ibantu lé Haji Uma lôn, hana ibantu. Sabab meunyoe geubantu lôn lé Haji Uma kan, hana han ipeuék kamera, han ipasoe lam koran, eh. Eh? Meunyoe geupuwoe lôn lé Haji Uma kan, han ipeutamong lam koran. Han itamong lam koran, maka jih beu geupuwoe lôn. Oleh lôn geukira awak Jawa, nah, kon awak Aceh. Ya, kan? Hai, ubé beda ya, sabab awak Aceh geupuwoe lé Haji Uma nyan. Nyan pakon si komen that teuga, si komen that teuga. Bek watèe lôn lakèe bantu awai bak Haji Uma, ka peugah nyoe, ka peugah jéh tu. Mati nyoe watèe geupuwoe ureuëng lé Haji Uma, kan? Ubé beda ya, sapai, si ka komen that gede. Nah, maka jih kupeugah kan, bèk teuga that geuba-ba. Bèk teuga that geuba-ba, watèe gob lakèe bantu dah. Nyoe lôn lakèe bantu awai hai teuga komen. Hai sampai na peue kheun sibai kheun. Atasan peue kheun bawahan, sibai kheun, awak keureuja Haji Uma, pokok jih kaki tangan Haji Uma lah. Ipeugah haba bak lôn. Ikheun bak lôn kan, lôn bang hanjeuet kubantu droen, ipeugah. Droen sehat, eh? Droen sehat, ipeugah. Ha, boh sapai, eh, dikeureuja, hanjeuet bantu, hanjeuet bantu droen lé Haji Uma. Meunyoe geubantu droen lé Haji Uma, ipeugah meu-eu ureuëng laén. Ya kan? Meu-eu ureuëng laén singoh. Maka jih hanjeuet bantu. Ha, jinoe that jak geubantu lé Haji Uma, hana keu meu-eu meusidroe pih. Sabab meunyoe geubantu lôn lé Haji Uma, lôn that ilok ula. Cit ilok lôn. Meunyoe geubantu lôn lé Haji Uma, han itamong gamba geuh nyan lam koran. Ya kan? Han itamong gamba geuh nyan lam koran. Meunyoe geubantu ureuëng laén nyang le-le kan, ka lam media itamong. Ya kan? Ka lam media teuma uroe nyoe lôn baca-baca kan, ka geu-uem ureuëng geupuwoe lé Haji Uma. Haji Uma geu-uem ureuëng geupuwoe, geupuwoe na geupuwoe ureuëng lé Haji Uma, ka geu-uem. Lagèe teuma lam media kan. Nyang singoh teuma lam koran. Ya kan? Singoh teuma lam koran gamba Haji Uma geupuwoe ureuëng dari Malaya kan. Ha, meunyoe lôn lakèe bantu awai dari Malaya, han geupuwoe geuh nyan sabab han itamong gamba geuh nyan lam koran. Ya kan? Nyan ban. Sabab lôn geukira kon ureuëng Aceh awai dah. Nyang geupuwoe lé nyan jinoe ureuëng Aceh. Ya kan? Nyan ban, ban, nyan ban, ban contoh anggota DPR. Nyan ban, ban contoh. Nyoe ilong lam moto labi nyang bak uneuk jak u laôt busong. Beuh? Nyan ban. Ka kira meunyoe ureuëng-ureuëng nyang jiôh that keudéh kan. Ka kira ureuëng-ureuëng nyang apabila geubantu meuseu han itamong lam beurita kan, hana soe, hai, hana wartawan jifoto kan, han geubantu. Hana bantu. Anggota DPR, anggota lôn. Bah. Meunyoe lôn contoh mak cakap lôn dari Malaya kulakèe bantu sampai ka trôk gampông kan. Hana komen sapeue pih bak Haji Uma. Bak kira lôn Malaya sapai. Sabab lheueh geubantu lôn hai, hana han ijak wartawan jak cok kutu. Ya kan? Nyang sana jih geubantu lôn lé Haji Uma kan. Hana jak wartawan jak cok kutu. Maka jih bawa bantu. Padahal keutaja video ka kupeugah geuh nyan khusus keu geuh nyan saboh kan. Khusus keu geuh nyan sidroe taja video kupeugah dari Malaya sampai Indonesia. Meuseribai-bai hana trôk ulang peurimang bak geuh nyan. Anggota DPR. Anggota DPR eh. Saleuem dari lôn Haji Uma beuh. Anggota DPR nyoe, droeneuh, wah, beumeunang, wah, kumeudoa lé beumeunang keu droeneuh. Wah, walaupun hana bantu kan, nyang droeneuh kumeudoa beumeunang DPR nyoe. Hana peue yo nyan. Ya kan? Mungkin lagèe cerita meunoe je kan. Walaupun hana bantu lé droeneuh kan, nyang doa lôn bèk yo teutap keu droeneuh. Beumeunang nyan, eh. Beu-ék neuduek di Jakarta meu-10 thôn nah. Nyan ban, ban anggota. Pajan maju Aceh. Apabila hana wartawan ifoto kah, eh, hana bantuan laju. Laén bantu. Ilong bakang dia bohong buka haba lagi orang ada. Langsung kaki tangan Haji Uma yang peugah haba ngon lôn. Ipeugah kan, hai abang. Droeneuh hanjeuet kubantu. Hanjeuet geubantu lé Haji Uma. Kan? Meunyoe geubantu droeneuh lé Haji Uma, ipeugah lé jih lah, ipeugah lé jih bak lôn. Meunyoe geubantu droen lé Haji Uma kan, meu-eu gob singoh lom. Meu-eu gob singoh lom, lakèe bantu lagèe droen cit. Nyan ban, kan? Tapi bak lôn hana ubeue nyan. Ilong pakon kukirém bantuan keu Haji Uma, karena ku-eu bak media kan Haji Uma geutaja geubantu ureuëng Aceh. Ha, le bantu ureuëng Aceh. Oleh nyang kaya anggota keuneuk ék calon anggota DPR kan. Ha. Na nyang geubi becak, na nyang geubi bantuan, le geubi bantuan lé Haji Uma keu ureuëng Aceh. Ilong kulakèe lah sabab lé ureuëng Aceh cit kulakèe. Tapi nyan ban jawaban bak kaki tangan Haji Uma. Ya kan? Tapi hana ubeue di bak lôn. Allah Maha Kaya. Ya kan? Kon Haji Uma nyang kaya, Allah Maha Kaya. Ya kan? Dengan bantuan Allah, kita aju ka trôk lôn gampông. Ya, ka trôk lôn gampông nyoe. Walaupun hana geubantu lé Haji Uma, lôn trôk gampông. Tapi nyang boleh peugah, nyan ban contoh anggota DPR. Disebabkan geutanyoe tinggai lam lungkiek, lam lungkiek keudéh, lam lungkiek gampông kan. Nyan ban. Oleh nyan, watèe geubantu hana soe foto, hana soe peuék lam media, ka geuh hana geupeurumeun walaupun lakèe kan. Mak, jeuet keubu anggota DPR nyan. Tapi lôn, bagi lôn hana ubeue nyan. Nyang doa lôn teutap keu droeneuh Haji Uma, droe beumeunang cit walaupun hana bantu keudéh. Walaupun sampoe nyoe ha padum boh video ka kupeugah keu droeneuh kan meu-1000 rupiah hana teurimong lam droeneuh. Tapi doa lôn teutap keu droeneuh cit. Beumeunang beh. Nyan ban. Saleuem dari lôn beh. Lôn ureuëng Geudong. Ha, meunyoe hana teupeue Facebook lôn, neubuka mantong bak YouTube pih na kan, bak YouTube, bak YouTube pih na video lôn, bang, bak Facebook pih na. Neubuka mantong Zulsab Nur Muhammad. Bak Facebook pih na jeuet that jak video kupeugah keu droeneuh ka. Tapi meusaboh hana balah, meusaboh hana komen lom, beh. Ya, tapi doa lôn teutap keu droeneuh cit Haji Uma bèk yo nyoe. Droeneuh beumeunang cit, jan ho neuék pun neuék anggota DPR, pun neuék presiden kan. Nyang droeneuh meudoa cit beumeunang walaupun hana bantu, beh. Ha, Haji Eno lé, beh. Lôn keuneuk jak u laôt sabab nyan lam moto labi-labi nyoe. Beh. Lam moto labi-labi keuneuk jak mita rezeki lé keu aneuk na. Taharap cit harga-harga nyang pat, beh. Leubèh kureuëng lôn lakèe meu'ah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.